ᱦᱮ ᱵᱟᱥᱚᱱᱛᱤ, ᱢᱟᱥᱮ ᱢᱟᱥᱮ ᱟᱥᱮ, ᱟᱨ ᱥᱮ ᱮᱱᱮᱡ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱜ ᱥᱮ ᱢᱟ, ᱢᱟ ᱢᱟ ᱢᱟ, ᱢᱟᱥᱮ ᱢᱟᱥᱮ ᱟᱥᱮ ᱮᱱᱮᱡ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱜ ᱢᱟ, ᱢᱟ ᱢᱟ ᱮᱱᱮᱡ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱜ ᱢᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱮᱱᱮᱡ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱧᱮᱞᱛᱮ ᱥᱚᱨᱚᱜᱽ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱨᱮᱱ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱟᱬᱜᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮ ᱟᱵᱚ ᱵᱟᱹᱡᱤ ᱡᱷᱚᱢᱚᱨ ᱥᱟᱰᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱛᱮ ᱦᱤᱥᱤ ᱦᱚᱭ ᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱛᱮᱱᱟ᱾ ᱢᱟ ᱢᱟ, ᱢᱟᱥᱮ ᱢᱟᱥᱮ ᱟᱥᱮ ᱠᱚᱫᱚᱨ ᱟᱛᱮ ᱞᱩᱦᱩ ᱠᱟᱜ ᱢᱟ, ᱢᱟ ᱢᱟ᱾ ᱠᱩᱠᱢᱩ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱟᱛᱮ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱤᱱᱟᱹ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱦᱮ ᱵᱟᱥᱚᱱᱛᱤ, ᱪᱮᱫ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ, ᱦᱮᱸ? ᱮ, ᱮᱱᱮᱡ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱜ ᱢᱟᱥᱮ ᱢᱟ᱾ ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱫᱟ᱾ ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ? ᱚᱠᱟ ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱠᱟᱛᱷᱟᱢ ᱫᱚ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ? ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ, ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱥᱮ ᱡᱩᱨᱤ ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱠᱟᱛᱷᱟᱢ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ? ᱦᱮ ᱵᱟᱥᱚᱱᱛᱤ, ᱤᱧ ᱟᱢᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨᱮ, ᱢᱟᱥᱮ ᱮᱱᱮᱡ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱜ ᱢᱟ, ᱢᱟ᱾ ᱮ, ᱢᱟ, ᱮᱱᱮᱡ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱜ ᱢᱟ᱾ ᱢᱟ, ᱱᱟ, ᱞᱩᱦᱩ ᱠᱚᱧ ᱜᱚᱲᱚ ᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱟ, ᱢᱟ, ᱢᱟ᱾ ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱫᱟ᱾ ᱢᱟ ᱢᱟ, ᱢᱟ, ᱮᱱᱮᱡ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱜ ᱢᱟ᱾ ᱢᱟ ᱢᱟ, ᱠᱚᱫᱚᱨ ᱟᱛᱮ ᱞᱩᱦᱩ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱜ ᱢᱟ, ᱨᱩᱥᱤᱠᱟ᱾ ᱚ, ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱫᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱤᱧ ᱮᱱᱮᱡ ᱤᱧ ᱥᱮᱨᱮᱧᱟ᱾ ᱮᱱᱮᱡ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱛᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱤᱧ ᱠᱩᱝᱠᱤ ᱯᱟᱜᱽᱞᱤ ᱩᱛᱟᱹᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱠᱩᱝᱠᱤ ᱯᱟᱜᱽᱞᱤ᱾ ᱟᱨᱮ, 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 ᱟᱨᱮ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱨᱚᱲ ᱞᱟᱸᱫᱟ ᱢᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱜᱮ, ᱨᱚᱢᱚᱡᱽ ᱜᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱭᱟ᱾ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱛᱮᱢ ᱥᱟᱨᱮᱲ ᱞᱮᱠᱟᱢ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱫᱚ, ᱵᱟᱥᱚᱱᱛᱤ᱾ ᱚᱦᱚ, ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱫᱟ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱛᱤᱧ ᱥᱟᱨᱮᱲᱚᱜᱼᱟ, ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱛᱤᱧ ᱫᱚᱱ ᱮᱱᱮᱡᱼᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱮᱱᱮᱡ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱛᱤᱧ ᱠᱩᱝᱠᱤ ᱯᱟᱜᱽᱞᱤ ᱩᱛᱟᱹᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱢ? ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱢᱤᱧ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱢᱮᱭᱟ, ᱤᱧᱟᱜ ᱥᱟᱱᱟᱢᱟᱜ ᱤᱧ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱦᱮ ᱵᱟᱥᱚᱱᱛᱤ, ᱟᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚᱢ ᱞᱟᱹᱭᱮᱜᱼᱟ? ᱤᱧ ᱢᱟ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱢᱟ᱾ ᱵᱟᱝᱟ ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱫᱟ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱥᱚᱱᱛᱤ ᱫᱚᱧ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱨᱟᱹᱦᱤ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ, ᱟᱢᱤᱡ ᱨᱟᱹᱦᱤ ᱜᱮ, ᱵᱟᱢ ᱧᱮᱞ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ? ᱨᱟᱹᱦᱤ? ᱢᱟᱱᱮ, ᱤᱧᱤᱡ ᱨᱟᱹᱦᱤ? ᱚ, ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱫᱟ, ᱵᱟᱢ ᱧᱮᱞ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ? ᱤᱧ ᱫᱚ ᱟᱢᱤᱡ ᱨᱟᱹᱦᱤ ᱜᱮ, ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱫᱟ᱾ ᱟᱢᱤᱡ ᱨᱟᱹᱦᱤ ᱜᱮ, ᱟᱢᱤᱡ ᱨᱟᱹᱦᱤ ᱜᱮ᱾ ᱳᱭ, stop! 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 ᱨᱟᱹᱦᱤᱢ ᱦᱩᱭᱮᱱ ᱥᱮ ᱵᱟᱥᱚᱱᱛᱤᱢ ᱦᱩᱭᱮᱱ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱤᱧᱟ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱟᱨᱚ ᱯᱟᱹᱴᱠᱟᱹᱨ ᱢᱟᱹᱭᱡᱩ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱠᱟ ᱥᱟᱦᱚᱥ ᱛᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱡᱚᱲᱚ ᱥᱟᱱᱟᱭᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ? ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱫᱟ! ᱱᱳ ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ! ᱟᱭ ᱮᱢ ᱦᱮᱢᱟᱞ ᱢᱩᱨᱢᱩ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱦᱮᱢᱟᱞ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ, ᱵᱟᱪᱠᱟᱹᱨ ᱢᱟᱹᱭᱡᱩ, ᱦᱮᱢᱟᱞ ᱢᱩᱨᱢᱩ᱾ ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱣ ᱢᱮ ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱫᱟ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱤᱧ ᱫᱩᱠ ᱫᱟᱸᱫᱤ ᱨᱮ ᱟᱬᱜᱚ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱨᱟᱱᱩ ᱫᱟᱨᱟ ᱜᱟᱹᱛᱤ ᱨᱮ ᱫᱟᱜ ᱛᱟᱹᱯᱤᱧ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱟᱨᱚ ᱯᱟᱹᱴᱠᱟᱹᱨ ᱱᱟᱪᱚᱱᱤᱧ ᱥᱟᱡᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ You are great police, great police, great police, great police. ᱛᱚᱵᱮ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱜᱮ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱢᱤᱦᱩ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱫᱟ? ᱚᱱᱮ ᱟᱵᱚ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱮ ᱠᱩᱞᱦᱤ ᱫᱷᱩᱲᱤ ᱨᱮ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱡᱚᱦᱚᱜ ᱮᱱᱮᱡ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱠᱷᱟᱲᱟᱝ ᱱᱟᱹᱭ ᱜᱟᱰᱟ ᱨᱮ ᱯᱟᱭᱨᱟ ᱮᱱᱮᱡ ᱞᱟᱝ, ᱩᱱᱤ ᱨᱟᱹᱦᱤ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱫᱟ᱾ ᱵᱤᱫᱟᱹᱭ ᱵᱮᱲᱟ ᱨᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱩᱞᱦᱤ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱵᱟᱲᱮ ᱵᱩᱴᱟᱹ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱦᱚᱸ ᱦᱤᱲᱤᱧ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱟᱥᱚᱱᱛᱤ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱧ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ, ᱟᱢᱟᱜ ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱯᱩᱨᱟᱹᱯᱩᱨᱤ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱢᱟ᱾ ᱤᱧ ᱴᱷᱮᱱ ᱨᱟᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱧᱩᱭᱟᱢ? ᱦᱮᱸ? ᱧᱩᱭᱟᱢ? ᱱᱮ, ᱱᱮ ᱥᱟᱵ ᱢᱮ᱾ ᱱᱮ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱫᱚ ᱧᱩ ᱠᱟᱜ ᱢᱮ᱾ ᱱᱮ᱾ ᱟᱨᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱧᱩ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱟᱢᱟᱜ ᱪᱤᱱᱛᱟᱹ, ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱢ ᱪᱤᱱᱛᱟᱹᱭᱟ᱾ ᱱᱮ, ᱱᱮ, ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱠᱚ, ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱠᱚ᱾ ᱟᱨᱮ, ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱪᱤᱠᱟᱹ, ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱟᱢᱟᱱ ᱫᱟᱢᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱧᱩᱭᱟ᱾ ᱱᱮ, ᱱᱮ᱾ ᱟᱨᱮ, ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚ ᱧᱩ ᱠᱟᱜ ᱢᱮ ᱥᱮ᱾ ᱳᱭ, ᱥᱟᱞᱟ! ᱵᱟᱨ ᱵᱟᱨᱤᱧ ᱢᱮᱛᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱫᱩᱧ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱦᱮᱢᱟᱞ ᱢᱩᱨᱢᱩ᱾ Yes, I am Hemal Murmu. ᱛᱚ, ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱯᱮ ᱵᱩᱡᱽ ᱠᱮᱫᱟ, ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱨᱮ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱯᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱨᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱤᱧ ᱢᱮᱦᱱᱚᱛ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱛᱚ ᱭᱟᱨ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱱᱤᱛ ᱛᱚᱠ ᱠᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱯᱮ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱯᱮ᱾ ᱟᱨ ᱦᱮᱸ, ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱜᱟᱛᱮ ᱴᱷᱮᱱ ᱦᱚᱸ ᱥᱮᱭᱟᱨ ᱯᱮ᱾ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱜᱟᱱ ᱞᱟᱭᱤᱠ ᱯᱮ ᱟᱨ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱜᱟᱱ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱯᱮ᱾ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱯᱮ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱠᱷᱟᱱ ᱟᱨ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱜᱚᱲᱚ ᱯᱮ ᱤᱢᱟᱹᱧ ᱠᱷᱟᱱ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟᱜ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱟᱛᱮᱧ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱭᱟᱨ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱧᱟᱯᱟᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱱᱮᱠᱥᱴ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ᱾